राम राम हो पाटील. राम राम, राम राम. का हो, आज कुठलं आमंत्रण शे तुमले? पवारकडलं आमंत्रण शे ना हो. काय बा, काय जातात त्या पवारकडे? त्या पवारना घर म्हणा खावाले तो लोकस्ले डाळ भात उसळ जिलेबीच खावाडई ना. चला मना सोबत, रेणुका लॉन्सले त्या सोनवणे इथलं लगन शे, त्या पोऱ्याना लगन शे. चला. बसा म्हणा, बसा. मस्त मठ्ठा बिठ्ठा. पाटील, पाटा पाडी, मठ्ठा बिठ्ठा पिऊ. चला लवकर. मला पाहुणा, मालेगावना, मला मुंबई फिरायला जाऊ ना. चला पाटील, नंबर लाई घेऊत लवकर. चला ना. पाटा पाडी. पाटील, म्हणा मला बेकार फाटा फाटा या पाटील. तुझ्या पोटमा गुडगुड होई राहिली मी. काय ना मला उपकार. सोडा.